Enggo dia bukan kau. Isai? Beru Sembiring. Oh. Aja, cuan, cuan, cuan. Kai? Pantun. Oh, manusia. Beru Sembiring. Lagu apa? Apai kam sina tulang kami menggunting? Apai tole? Oh, terus. Ayo, terus, terus, terus. Ai tangtangna, pantun kalak beru Ginting. Oh, beru Ginting. Oh. Taka ranting si kita kendit, tapi mentila bahan lapikna. Nande Ginting memang terkenal rambit, emaka mbiar kena dilakina. Sasa. Mani si kaget, eh. Beru Sembiring. Apa? Apa kam beru Sembiring, nina kami? Iya, betul. Udah. Motor si giring-giring lepas banna. Tanggal 11 pagi pekenana. Nande Biring memang melias jelmana, tapi adi la pas banci kotakna. Cocok. Cocok ya, cocok. Ngeri, ngeri. Itu percintaan. Percintaan kalau kamu kan kamu kok kita percintaan. Bang, kalau berantem bagaimana, bro? Bukai. Beru Karo, beru Karo, beru Karo. Apa yang beru Karo, cakap kami? Iya, ayo, benar. Kacang koro mekapal kulitna. Yes. Adi tanggerken kabeh manca. Nande Karo memang lit rambitna, tapi kekelengenna luar biasa. Sebab beru Karo ini kelengenna jadi laki, jadi laki kalak. Gak tahu. Cocok. Bro, bukai nari. Beru Tarigan? Mereka mau suku deh, deh. Beru Tarigan? Cuman. Pukul kaliman i Padang Bulan. Yes. Kunangkihi kereta ojol. Ola padang beru Tarigan, pada lagu biar takal bugenjol. Tarigan ngeri jaki. Iya, beru Tarigan baju mana sepatu kakal. Apa ikam si tulang kami, beru Tarigan? Sitik, eh? Anak-anak. Sitik ini merawa. Bener. Rembus angin arah kenjulu, perembusna ku Talo Rakit. Ya. Nande Nangin memang percemburu, emaka ia banci ia sakit. Sasat! Mantu kena kita ya. Bukan, langgar bisa gendang. Enggo kerina? Lo, em deh kita lah, enggo. Oh, dia enggo kerina kita. Kamu akan ketawa. Tahu kan? 20 gigi. Ayo, ikut, ikut, ikut ketawa, ikut. Tawa lah, gue pas kena sentilan lagi, terus.